Job chapter 1, verse 20, 21, 22. Mathiuna leng jeng sini i papad khaine. Siga Job niu suchap lujiu, palung chariujiu, paphai pani phek sude. Paniu papi got lujiu, kadihga makhum kiude. Paniu dinne, apum ruang atu mana wangbo-e, apum ruang i sai rabo-e. Rapiu niu pikhai-e, chiudi tuhoira lutad mide, pazan tu thon rabo-e, wa hinang padjiu bam tadi Job niu Tingwang tu din masa makjiu nuan kam mi makge. Kempad khaibo, masanbo cham khatdi chiukhai mai mathiuna riga Tingwang tu tam pikhaibo thiu milo. Karaiboga Tingwang tu dijiu thon-e, aliu ringting tu kukhaijiu bambo, aliu leng jeng gasiniu pawan machang phuikhaijiu bambo, Israel manadung tu ngen pad dasai, kamwang niu npui tad khaibo kum, chun kiulan dasai, chami puang niu paliutu majang khaibo kumjiu, aliutu pawan machang naga Emmanuel thiujiu bambo, aliu Rapiu Tingwang tu dijiu thon-e karaiboga. Pagu lungsa peng gasiniu aliu jo wang aruang khai bambo-e. Pagu lungsa peng gasiniu aliu khat khat gu tacham kawibo, khat khat lui king kawibo, khatdi khat khat tu thon machambo, khat khat tu kachu khai machambo, pawan haise Tingwang haisiniu pikhaibo jeng gasiniu-e. Aliu wang aruang khai bambo haise, chiujiu Tingwang tu dijiu thon-e, chiujiu paopad khai. Paniaboga aliu leaders mai mathiu tu dijiu thon-e, palamra kumba kasuan mai chiudi, tacham din kharaleng, short sharing thiu kharaleng jeng gasiniu pawan pikhai bambo, mai kakeng kha, kasi kadin mai thiu kakeng kha bamme aliu ruangga. Chiudi Tingwang niu paliu riga chiujiu paokak khaijiu aleng jeng siniu pawan pikhai makdao lakge, chiubo lungchun maning pad khaibo haise Tingwang niu tatien thiu khaibo-e. Naliu rigadi Tingwang tu dam pikhaibo thiu milo, naliu gu ministry gadi tu Tingwang ken kam madibo, khatdi Liangmai leng jeng siniu, khatdi Chabonmai leng jeng siniu kawibo, rangpad ngambo, pumtan Tingwang niu pikhaibo thiu milo chiujiu paniaboga din pad khaibo-e. Chiujiu kalo kem pad khai mine, aliu kadih riga khat thiujiu lungwang khai-e, chamaina lun thiujiu lungwang khai-e, chariubo haise chiujiu pamalan thiu makbo chiujiu dao bamme, magenthiubo haise di dao bamme, chunwibo, matha malabo haise di pawan pawan ga chiujiu adao-e. Aliu khuga chariubo wan wangbo ga aliu de thiujiu paokak milo? Magenthiubo wan ga aliu de thiujiu paokak milo Tingwang tu? Chiubo question khat. Aliu khuga chunwi mathabo wan wangbo tingga aliu de thiujiu bamlo? Khatdi de thiujiu Tingwang tu paokak bamlo? De thiujiu aliu Tingwang tu thonjiu bamlo? Chiujiu question number 2. Hai thainai chun aliu phui macham rabo-e. Chunwibo wangbo tingga aliu Tingwang tu thon-e. Chariubo wan wangbo tingga aliu Tingwang tu thon ngam makge. Chiujiu question niu aliu ringting haise phuijiu bam mibo-e. De chiujiu aliu hai kadihga, kachariubo kadihga de chiujiu Tingwang nangniu aliu tu pikhai bamjiulo? Aliu haise chariujiu-e, aliu haise kheng ngam lakge. Tingwang yo, maira chunwi bamme, dekamjiu atura chu pichun sa khaijiu bamjiulo? Dekamjiu maira relationship se wijiu bamme, papui piu wijiu lung bamme, pachi panahmai wijiu lungjiu bamme, chiudi akhuga ra dekamjiu haidi chariujiu wang bamlo, chiujiu mai mathiu question kaniu bambo-e. Mara matanmai di wajiu kengkha bamrabo-e, parasamai di chamai kakengkha bamrabo-e, siga aliu khuga question niu phui-e, dekamjiu de chiujiu hai kadihga lungwang khai mijiulo? Alungchun haise, wakhatnadi matha ngam ta mine, chariubo siniu phui mine, chiujiu bamme. Sibo wan-ga aliu Tingwang tu wakam kamniu di thon ni makge. Tingwang ladkeng di tu king ni makge. Tingwang gu ladlui di tu thiu ni makge. Tingwang racham haisi di din ni makge. Palamra aliu khuga magenthiubo siniu ngam mibo don jengga siniu aliu thiu ngam makge. Palanjiu, aliu khu chunwibo wan wangbo tingga, aliu ngamdao mine, success thiu mine, chiubo tingga. Class 10, 11, 12, BA, MA pass thiu-e, khatdi graduation loi mine, chiubo tingga. Aliu Tingwang tu thon kiu-e, pastor deacon maitu kulujiu, party kamme, chunwibo lui thiu-e. Tingwang gu racham kawibo haise din machamme, Tingwang tu thon-e, chiujiu aliu successful thiubo, success thiubo wan-ga, problem wakhatnadi habo wan-ga, aliu Tingwang tu thon-e. Chiudi aliu khuga simak dakjiu, magenthiubo, chariubo, cancer mara mine sua, khatdi problem pad mine sua, khatdi kikhun ga financial wangtang mak mibo, rangkang chalan ha mibo wan-ga, chariubo wan wang mibo tingga, aliu Tingwang tu phut mine. First karai thiubo haise relationship, Tingwang nai chamaina gu relationship haise chiujiu hamit, hamit, hamit wang mibo-e. Chariubo wan wangbo tingga aliu Tingwang nai relationship se ha mine. Chunwibo wang nai bo tingga aliuleng chiujiu calling letter wangbo tingga, khatdi maipuimai maipiumai niu chiujiu pana, mana lubo dao, namai daolubo gu wan-ga, khatdi business haise chiujiu success thiu khangbo tingga, palun wi khangbo tingga, aliu Tingwang tu thon-e. Chiudi simak dakjiu chariu mibo wan wangboga, aliu Tingwang tu mangai mine, Tingwang tu thon ngam lak mine. Sijeng gasuniu, i haibo topic haise mathiuna niudi chiujiu kingtao bamrabo-e, khatdi mathiuna niudi si bamrabo-e, chiudi hai iniu lungkhangbo tingga ra haibo topic haise kakeng khajiu, keng tai makbo, chiu matai makbo, mainiu di matai makbo haise topic thiu-e. Sijeng gasuniu aliu khuga chariubo wan wangbo tingga Tingwang tu thon ngam lakbo, chunwibo ruan nangga Tingwang tu thon-e chiubo lungchun aliu kakeng kha maning bamme. Sijeng gasuniu i haibo topic haise phungwang khaibo-e, painful worship chiujiu phungwang khai-e, mathiuna leng jeng gasuniu. Chariubo wan wangbo tingga magenthiubo haisiniu pamalan thiu mibo wan-ga, Tingwang tu thon ngambo, Tingwang tu kahum ngambo, Tingwang tu kahumbo haisitu painful worship chiujiu ku-e. Aliu ruangga kalungkuimai, lungsamai, kikhun hai chunchambo, kikhun haise lung pang mibo, agi athaojiu bambo, chimniu samniujiu bammai, chariubo niu padon thiujiu lung bammai, mai kakeng kha bamme. Rangkang phiujiu, chiujiu nakhat nakhat dao-e, nakhat nakhat dao makge, nakhat dao makbo tingga aliu khuga sikumbo fail thiubo tingga, aliu Tingwang tu thon ngam makge, kakheng di thiu ngam makge, kakheng di thiu ni makge. Papui papiu, naokina chunchamjiu lungbo wan-ga ra, chiujiu aliu pawan machang nangga kakheng thiu-e. Chiudi haikumbo gu problems padbo tingga, problems hai padbo tingga ra, aliu wakam kamnadi Tingwang tu thon ni ta mine. Problem haisiniu ngam lujiu, problem haisiniu aliu Tingwang suang di lujiu, aliu Tingwang tu kakeng kha, Tingwang nai aliu kak gu relationship haise ha mibo, kampang mibo, separate thiu mibo se kakeng kha aliu khuga pad bamme. Sijeng gasuniu, ni haibo topic haise phungwangbo haisira, chariubo wan wangbo tingga kakheng thiu ngambo, chiujiu Bible characters kha aliu kakeng kha phui bamme, ngao-e. Dechiulo chiusai, Moses gu ringting gadi aliu phui bamsai, ngao-e. Paniu dechiu kathang chariu kheng hai milo khatdi Abraham gu ringting ga, Daniel gu ringting ga, Daniel kamai khangsum mai ringting gadi aliu phui ngao bamme. Khatdi katam tambo gu Isaiah, Jeremiah, chiujiu prophet mai wajiu wakeng kha, paliu ringting gu, paliu gu characters khatdi aliu phui wangsai, haikum gu painful worship, chariubo wan-ga, chiujiu Tingwang tu kahumbo, Tingwang tu thonbo haise kakeng kha ngao-e. Chiudi simaidung ruang gasuniu i phuipad lakge, chiudi tamsin najiu i Job gu ringting gasuniu phuipad khai ni-e. Mathiu thainai chun aliu phui macham khe, Job chapter 1 verse 1 to 23 haise aliu pa macham haise sibo gu problem haise haigase hao mibo-e. Chapter 1 gasuniu aliu jeng phuikiu dasai, ngao rabo-e. Aliu phui macham khe, Us kadihga Tingwang tu malumbo khatdi patu ronna kahumbo piu pazanniu Job kubo mai lungbamniu-e. Pahai pawan machang kasabo kam miratu manangjiu bambo kawibo mai-e. Panah piumai khangchania puimai khangsum bamme, khatdi mili 7000, kontrao 3000, kabuisi 1000, kuniam 500 di marui bamme. Pabang, pabangdungdi kengkha bambo-e, sichiujiu Tingwang lam lungwi thubo piu-e, chiujiu Bible niu masan siak chiu dinkhai bamme. Tingwang lam lungwi thubo piu khat thiu-e. Panahmai khangchania bamme, npuimai samai khangsum bamme, pagu mily, pagu control, pagu kabuichi chiujiu pariak haise chiujiu kakeng kha bamme aliu ngao mine. Madai ga Job nahmaidung siniu nai machang maluang katiu-tiu khat-khat kyga meng-e. Siga paliuniu paliu tanpui khangsum situ kukhai khaijiu bamme. Sichiujiu maluang tiulujiu, tiulubo sai Job niu nsuan kalu bangsu lujiu panahmai mathiutu kam masan khaira chara thiu-e. Paniu haichiujiu kambo sira panahmai ruang gasu paliuniu paliu meng lamsu Tingwang tu din masajiu nuan kamni bamsune chiudi chiu maningbo jeng gasuniu chiujiu Job chiubo piu haise kasara kasabo tu kam mira tien mira kapingbo piu khat thiu-e. Paleng jeng gasuniu ronna pagu nuan leng jeng siniu manang khai makge. Chiudi panahmai leng jeng siniu paliu tao aruang khaibo tingga paliu meng lamsuniu Tingwang ken kamsa khai rabo di kakeng kha tien bam rabo-e. Silon jeng gasuniu paniu nsuan kalu bangsu lujiu panahmai leng jeng siniu rathak haise tienkhai khaijiu bamme chiubo aliu ngao-e. Job haise kaningtingbo piu khat le, lungwi thubo piu khat le, khatdi Tingwang tu kapingbo piu khat le, chiujiu aliu Bible ga masanjiu ngao mine. Chiujiu sibo kiu aliuniu phuikiu dasai, Tingwang nai Satan haise chiujiu communication kambo, npaobo, Job tu kam chariu raleng jeng gasuniu Tingwang haisiniu kasuibo pikhaibo haise aliu phuikiu ngao-e. 13 gasuniu chiu phuikiu sai, problem haise aliu pad hao mibo-e. Naikhat Job nahmaidung siniu paliu singna tingthubo piu kyga maluang tiu bambo wan-ga, Job khuga champao khatniu pawang lujiu din-e. Chaluga aliuniu matom thinjiu bambo-e, siga sibo mungga koniamdung tajijiu bamme. Siga simakdakjiu Sabean maidungniu wanglujiu chari thiujiu pakhiangna sutlude, paliuniu nabangmai hinatu kamshat mide, aronna haibo champao khaira masiak lubo-e. Chiujiu haibo problem haise haiga siniu hao mibo-e. Delo chiusai, chaluga aliuniu matom thinjiu bambo wan-ga, sibo mungga koniamdung tajijiu bamme, siga simakdakjiu Sabean maidungniu wanglujiu chari thiujiu pakhiangna sutlu mide bo-e, chiubo gu cham haise paopad khaijiu, paopad khai raleng jeng gasiniu kabang piu khangkhat se Job khuga pawang-e chiu din-e. Paniu palad dinloi makhaga kabang khangkhat wanglujiu dinsude chiu din-e. Kabang khangkhat siniu problem haise din bambo wan-ga, palad dinloi makhaga khangkhat pawang lansu-e chiu-e. Siga Job haisiniu palungchun chariu hao mine, khangkhat pawang lansu-e. Paniu palad dinloi makhaga kabang khangkhat pawang lujiu dinsude, chagan wan kiujiu milydung nai, mily khaomaidung tudi kamshat kam mide, haibo champao khaira aronna masiak lubo-e chiujiu problem number 2 haigase pad mine. Wikhona kabang khangkhat se dinloi makhaga pawang lanlujiu dinlansude, kawibo champao makge. Chagan wan kiulujiu milydung nai, mily khaomaidungtu chagan wan shat mide, haibo champao khai raleng jeng gasiniu aronna masiak lubo-e chiubo kabang khangkhat se pawang lanme. Haibo champao khai lan mide. 17 ga, paniu dinloi makhaga kabang khangkhat pawang lujiu dinlanne chiu-e. Khangnia haise din mine, dinloi makhaga siniu khangkhat pawang lanne chiu-e. Chaldean mai gu chari mun sum wangjiu, aliutu chari thiujiu kabangmai hinatu kamshat mide. Sichiujiu control dung hinase sutlujiu tad mide. Haibo champao khaira aronna masiak lubo-e. Job gu ringting haise pabang rip taira rip bambo wan-ga, taliang san taliang san khai bam mine taise. Problem haisiniu phui mine, palungchun haise balui mine. Pagu mania ramai, pagu kabang maidung, taira milydung hinase haka mine. Verse 18 ga delo chiusai, paniu dinloi makhaga kabang khangkhat pawang lujiu dinlansude. Nanah maidung tingthubo piu kyga katiu maluang tiu bambo-e. Siga lamjeng lamsu tingthung katan khat wang-e. Sibo tingthung siniu chaky khunkaojiu paliu mathiutu kamshat mide. Haibo cham paokhaira aronna masialubo-e. Kalura pagu mania ha mine, pagu chakon ha mine, pagu control ha mine, pagu mily ha mine, kabui ha mine chiubo wan-ga ra palungchun haise pangmak bamrabo-e. Pangbam tadi tu wajiukha kengkha pangsuan la bamrabo-e. Controldung ha mi bam tadi lu nanlubo-e chiubo lungchun bamrabo-e. Kabangmaidung ha mi bam tadi tu palungchun si wakam kam sira wajiukha ra pang lakge. Chiudi tuhoi gu ra, kabang piu siniu paloi makhaga nanah maidung chiu wangbo tingga pase palung haise chariu hao mine. Tingthubo piu kyga katiu maluang tiu bambo-e. Siga lamjeng lamsu tingthung katan khat wang-e, sibo tingthung siniu chaky khunkaojiu paliu mathiutu kamshat mide. Dejiukha lungchun pang mirabo gu report lo, dejiukha lungchun pang mirabo gu problem khat news phungwangbo lo haibo ra cham haise. Ningkhaibo tingga, aliu khuga sichiujiu pad bam news hai, aliu dechiu tang lungchun pang miralo. Aliu Tingwang tu siang mirabo-e, Tingwang tu mangai mirabo-e, haibo gu problem haisiniu dithubo problem chiu bam thiu mibo-e, Bible ga phuiwangbo tingga. Aliu khuga problem papoi kha wang-e. Poi wangbo tingga aliu lungchun pang-e, Tingwang tu mangai mine, Tingwang tu dinmasa hao mine, Tingwang racham haisitu aliu khantiak jiu khatdi dinni makjiu thiuni makta thiuni ta mine. Family problem ga, rangkang salan ha mibo tingga aliu khuga chariubo niu phui-e. Khatdi aliu ngam haise pakhat khat ga simak dak gasiniu tad mibo wan-ga, kak mibo wan-ga, aliu ngam leng jeng siniu ha mibo wan-ga, aliu lungchun pang mi pangbo niu phiu phui mi-e. Relationship haise pang mibo wan-ga, broken family thiu mibo wan-ga, aliu Tingwang tu mangaijiu tad mine. Tingwang haisitu aliu wakam kamnadi maning lanjat chiu makjiu aliu chunrang sijiu lungmai samai kakeng kha bamme, habo makge. Thainai chuan chuan, aliu khuga di, aliu khuga di problem haise wajiu keng kha wang rabo-e. Chiudi verse 20 ga Job niu dinkhai kanibo ladcham haise de, de chiulo chiusai iniu kulo papad khai mine, raichang moga, sise papad khalai ne. Siga Job niu suchap lujiu palung chariujiu paphai pani pheksu de, pasi suchap khanglo de, pasuang ha mine. Tuhoira pagu champao rung kangmai pabang maidung niu khang madai siniu champao piwangbo tingga palungchun ba mine, suchap lujiu palungchun chariu lujiu phai pani pheksu de, patiang paphai tani pheksu lu de, paphai pani runa phekbo runa makjiu paniu papi got lujiu kadihga makhum kiu de. Manuan kiu lande, papi got lujiu tuhoira kadihga se makhum kiu lujiu. Paniu din-e, apumrang atu mana wangbo-e, apumrang I sairabo-e, Rapiu niu pikhaibo-e. Chiudi tuhoira paniu lutad mide, pazan tu thonrabo-e. Dejiukha wibo chamken chamtanlo. Dejiukha wibo gu chamlo haibo ladkeng haise. Thai pakhuga kachariubo haisiniu padon thiu mibo-e, apumrang I mana wangbo-e, lungchun pang mibo ladkeng haisi de hai. Paniu din madu padkhaibo. Apumrang I sairabo-e, Rapiu niu pikhai-e. Aleng jeng gasiniu anahmai lengdi, Rapiu niu pikhai-e. Katiu kasak khatdi tathiu sakhao kabang haisidi pakhiangna haisidi Tingwang niu pikhaibo-e. Nakhuga tuhoi akhuga pipad bambo, ten bambo hina, nagu career khatdi nangam khatdi pakhiangna business rangkang salan haisidi Tingwang niu pakhiangna pikhaibo-e. Napum ruang nang malan lanrabo-e chiujiu dinkhai ni-e. Rapiu niu pikhaibo-e, chiudi tuhoira paniu luthad mine, chiujiu palungchun masan siakjiu, palungchun balujiu, pase kaplujiu, khudung kiujiu chiujiu haibo ladkeng haise dinpad khai nibo-e. Chiudi pa Tingwang tu dam dimsam makge, de di dinkhailo chiubo tingga, last ga pa de lad dinlo chiusai, pazan tu thonrabo-e. Dijiukha wibo ladkenglo. Aliu khuga problems after problems wang-e. Kalo din kiu mine, pakhiangna chiujiu aliu khuga katam tambo chariubo, chiujiu aliu khu kachariubo haisiniu padon si lungwang-e. Bamme, aliu sai, aliu suang khatla mari pad pidi problems, khatla phuiwang pidi problems, chiujiu aliu se everyday facing face thiujiu bambo-e. Chiudi Bible niu dinkhai Romans ga, wa hinang pad bambo hinase wira leng jeng gasuniu-e, chiujiu paniu din-e. Bible ga dinkhai-e. Aliu lungchun khimi tukhe, pad bambo hina haise wira leng jeng gasuniu-e. Tingwang niu aliuleng kawibo kadenkhai bambo jeng gasuniu, haichiujiu pad bambo-e chiubo lungchun se aliu lungchun dijiu bamkhe, khatdi Ting Job kumjiu Tingwang tu thonsan raleng pageng bamme. Aliu khuga magenthiubo mara tanmai si mai kakheng kha bamme, mara mibo tingga kakheng thiuni ta mine, sisi mao-e. Aliu khuga lungchun pangmi wan-ga aliu kakheng thiuni makge, sisi maochang mao mine. Iniu aliu khuga experience kengkha bamme. Aliudi tu discourage thiuchang thiu-e, chiudi haibo lorcham haise pataobo tingga, dechiuga lungchun pangmibo lo, khatdi dechiuga kawibo ladkeng lo, haibo ladkeng haisiniu aliugu malum haise strengthen pithiu khai lane. Pazan tu thonrabo-e chiubo ladkeng haise, pad bambo hina haise wira leng jeng gasuniu-e chiujiu Romans ga dinkhai nibo ladkeng khatdi Ting Job niu Tingwang tu thonrabo-e, pazan tu thonrabo-e chiubo ladkeng haise aliu maningtao tan tanjiu bam raleng thao bam mine. Wa hinang padjiu bam tadi Job niu Tingwang tu din masa makjiu nuan kam mi makge, sibo ronna makge. Problem wajiu kengkha wang-e, panaopui niudi, panahmaidung, pakinamai pakamaidung niudi chiujiu patu wajiu kengkha chalad kasabo, nara wang tu siangjiu sai milo sibo, comfort thiukhai rabo suga kasabo cham haisiniu chiujiu patu burden, double burden pikhai lan bibo haise aliu ngao-e. Chiudi Job ra wakam kamnadi Tingwang tu din masajiu nuan kam mi makge chiu-e. Asingnamai, asairumai, achimai, agu ujangmai mathiu haise, thainai, chuan haise Tingwang niu aliuleng kawibo racham haise phungpad khaijiu bamme. Tingwang niu aliuleng kawibo kaden khaijiu bamme. Pazan tu thonrabo-e, Job gu ringting haise aliu pakiubo tingga aliu lungchun benne. Sikumjiu problem wajiu kengkha bam tadi aliu wakam kamnadi discourage thiu mi makjiu aliu malum haise matinsan jenggajiu aliu pasuan suannai danai chiujiu success thiu wangbo tingga aliu Tingwang tu thonbo kumjiu chariubo wan wangbo tingga di Tingwang tu thon tan tanjiu bam raleng, si aliu matanjiu bamkhe, kakheng thiubo nai machamjiu aliu marangjiu bamkhe chiusi dinkhai-e. Hiupuina niu phuibo ringting thiujiu lung raleng aliu matankhe, kasabo tu kam mi mak raleng, kasabo tu kam raleng npingjiu bambo maise thiukhe chiujiu dinkhai-e. Haibo cham haise chiujiu chiutao kalungmai mathiuna riga Tingwang tu tam pikhaibo thiu milo, aliu Christian gu ringting haise painful worship haise pageng bamchang bamme chiujiu haibo lacham haisiniu dinkhaibo-e, chiukhai mi mathiuna riga Tingwang tu tam pikhaibo thiu milo. Amen.